Sorry, coming from. He had a stop sign, right? Lĕ sa ăn năn ăn. Mét kiệt ăn tâm năn ta. Bình thường môi còn ăn thế. Lĕ tâm năn ta khât hŏ kŏ kŭch krao. Sa năn krao. Rĭm ang mâu. Gĭt năl ê rê ngăn a. Tơlah bu lĕ sa kơt ê bu gĭt. Băk kăk lăk kăk ala. Băk anh ha, yang anh gơm. Ăn sa. Ôi, a rê ngă ndơ tâm năn. Dô mê tơlah dô piăng ngăn. Ntăn. Piăng. Sa piăng. A rê mâu mâu, mâu ngăn ngăn. Ê rhên năng uai bau kê hăt tê hăn đa. Klah, klah. Kê kol. Piăng gơm. Sa piăng. Sa mâu mbơh. Gơm ta puăch đah đau kho ta to. Sa puăch. Ê, phi lôn sa rê suai. Quay tệ ra tai na ăn cái. Tham brem brem băk lĕ kho lĕ kho lĕ tâm sŏ. Sa jung kriak mô bai. Ê, ran la sat ma sa ndrel. Yêsu sa chun ke iăr sa iăr ke sa sa kai. Bah wet. Mơ kon sai bôi pô wet kit. Ăn cái này về ăn. Người ta Việt Nam, một, một. Đây, Việt Nam. Hôm nay tao sao, ai sa lật chèn. Anh quên rồi. Tao không biết ăn được tiền. Tao chăng. Tôi còn chưa rồi. Tao chăng. Bé không xài phường, ai, ông thẻ, là cái thẻ. Làm em đó. Khát tê khát tê nhau phun ra trên là pra, pra, ôi chai, pra, lao, ôi, lốp, ôi. Nâu. Nè, ya. Anh, vậy là ăm, bỏ lên nè, nè, nè. Chur mơ chur. Sa dơm bra wa tông. Ăn yot chiu chia bu piao sa. Yot puăch bar. Kho puăch ra đâu vậy? Sa ta hăm, sa khân păng ta, pơgep grep ta. Kadi pa, ơi nan ta la. Sa arun, nơm bu sam na. Pi la ta lah. Kon de. Leo sa jăng bum he nê lah, ja kônh va tâm ta ê. Bar ơ pa ơ deh a khân păng dô. Ai lưn mir kti tâm pă dê dê. Dô. Tu năm năm dô, ai krunh brah, krunh brah ăn. Đăp mpan ôi, đăp lah nau phŭt sial mih nai. Nkra nau mbơh sơm, tâm n'hă nor. Dô tâm hiu đăm nor. Uănh, ndrai tâm tu năm i dô. Mă, nơ dô lah sial pŏk pa khai jĭt. Khai jĭt ngoai, khai jĭt bar. Kach păng mai pŏk uai, hơ pa năm kôl gê pa. Hôm gĭt. Ba bri ba dak, lơn tăm kro, nă si nă gle rŭng rơr, tê. Nă. Khen reo ueh uănh. Mon kon sau kai. Drơh mha, drơh mha pa. Sa ta hăm. Uănh, uănh hên sop nă răp gơp. Jêh lah ma geh uănh kai mơ. A mi tê săm ai tê. Ơ, ranh dơ mai mơ. Ôi, ngon đa hăng ninh ngon đa. Ôi, pa nap ơi, nè. Hả? Ngon đa hăng bơ. Ngon đa hăng bơ. Ngăn thế lại. Ai, mong ơi, phải hay mà. Kon se ma ôi ko la. Kon wan hăp tâm hơp ni. Di bơ ti ya kon da. Ni. Lơ kuăng lơ chu năng nghèo hơ. Kon pê ngơ là học à, mpênh hơ. Học lệch. Ti sam na hăp. Char ră yo, char ră krĕ, char păt. Kho ta pia piăng, ma đau. Ui, pa nam pêch. Nă, nă, tê păm pôl chalang. Ntah, ntah, ntah. This sauce?